Gitalgipa videoni dingtangmancha na·simang sakantikon anga Garo Mixture Formula channel gita rimchaksoa. Da·alba anga na·simangna 21 tarikna videoko ra·baenga, gitalgipa video. Na·simang videoko nibo, niani ja·mano na·simang an·tangtang kal·na gita chanchibo mo, target ka·bo. Jekon na·a kal·chongmotgen, jekon iako ong·chongmote nika ingipakosa na·a kal·bo ripengrang ne. Da·ode jekon anga da·o na·simangna tariatenga, on·atenga, ia gimikko ian ong·aigen ine ong·ja, maina angaba angni idea-kosan, angni target-kosan, angni hisapkosan angaba na·simangna share ka·paenga. Da·ode skanggipa an·ching ia 21 tarikna nina skang, skanggipa maiko dakna, an·ching 20 tarikni result-ko nira·chengna. Da·ode 20 tarikni result-ko niatgenchim ong·ode, first round-ni gita nira·chengna. FR mo, FR-ni gita nira·chengna. FR-ni gita nira·genchim ong·ode, da·alde 70 kal·jok mo. SR-ni gita nira·genchim ong·ode, da·alde baita kal·a, 85 kal·jok. Da·ode 85 kal·jok. Na·simangna ia SR-de, na·simangna success ong·jajok mo, success ong·jaha. Indiba jekon iano 85, ia 85-de na·simangna success ong·a ripengrang ne. Success ong·a. Maidake anga iako na·simangna success ong·a ine aganengana, anga na·simangna mesokatna, jerangan gital ong·e niengachim. Maidake success ong·ana, da·ode nibo ripengrang. Anga iano na·simangna 5 aro 9 aro iano 3 aro 8-ko on·ata mo. Ian na·simangna success ong·aha. Ne, ian success ong·aha. Indiba jerangan iako tari kal·a, jakasiniko, tari kal·giparangsan man·gen. Indiba jerangan tari kal·ja, tari kal·gijagiparangde man·jawa ripengrang ne. Tari kal·gijagiparangde man·jawa. Uni gimin da·ode iano ia second round-osa na·simangna success ong·skajok mo. Jerangan iako matching ka·e kal·a, tari kal·a, uandakgiparangsa man·gen. Indiba jerangan iako matching ka·e kal·ja, direct jekon anga single guti on·achim ukosan kal·a, uandakgiparangde man·jawa ripengrang ne. Uni gimin da·ode anga na·simangna on·atna gita nangnikenga. Da·o iako an·ching plus ka·e nigen. Plus ka·e nigenchim ong·ode, ianode an·ching maiko man·enga, 7 ong·aigen de, 7 aro 2 ong·aigen. Da·ode iade baita, iako plus ka·ode 13 ong·ia mo, 13 aro 8. 3 aro 8 ne. 3 aro 8. Uni gimin anga na·simangna aganatna. Da·alde jekon 21-na videoko tariengachim, ia 8 ending-o kal·gen ne, ripengrang. Angni hisap gitade 8 ending-o kal·na nangao ga·akenga, ripengrang ne. 8 ending-o kal·na nangao ga·akenga. Uni gimin na·simangna anga on·atgen, gutikoba, maidake kal·na nanga, ia gimikkon on·atgen ne, ripengrang. Na·simang an·tangtangan nie nikemna tari kal·na gita man·gen. Da·ode an·ching niangskana, iano na·simangna anga house ending-ko on·atna ne, house aro ending ne. House aro ending ong·gen. Iano na·simangna angni house aro ending on·atna nanggipade, iano anga na·simangna 5 aro 8 aro maiko on·atna nanggenna, anga iano na·simangna 3-ko on·atenga ne, house ending ne. Ia minggittam on·atenga na·simangna house ending. 5, 8, 3, iako anga minggittamko on·atenga. Ianoni important ong·batgipade, ia 5-ko anga important ong·bate nikenga. 5-ko important ong·bate nikenga. 5-ko hit ka·ode na·simang house-o hit ka·bo ne, ripengrang. 5-ko hit ka·a ong·ode, 5-ko hit ka·ode, first house-o hit ka·e nibo ripengrang ne. House-o kal·na nangao ga·ake nikenga. Jekon anga iano 8-ko on·engachim, ia 8-kode ending-o kal·na nangao ga·ake nikenga ripengrang ne. Da·ode an·ching niangskana, iano house ending gitade nikangjok an·ching. Da·ode jekon anga hisapaha, hisapgipako da·ode anga na·simangna joljol mesokangaina. Da·ode anga iano man·aha hisapo, angni hisapo 8 aro 6-ko man·jok, dakemingde iano 2 aro maiko man·aha, 4-ko man·skajok mo. 2 aro 4-ko man·skajok. Da·ode ianoniko na·simang tari kal·bo, tari kal·bo, tari kal·giparangde. Indiba ian pakde, da·o jekon anga iano ra·bachim na·simangna, ianoni gita da·alde house-ode kal·na nangao ga·akjaenga. Ending-osa kal·na nangao ga·akenga, ripengrang ne. Ending-osa kal·na nangao ga·akenga. Da·alde ia ge·brioni ge·sade ending-o kal·na nangao ga·akenga ne, ripengrang. Indiba na·simangni sika aro namnika, angni target-sa, angni idea-sa ne. Da·ode joljol niangainaha, 8 gita niangna. Da·ode 8 gita nianggenchim ong·ode, 8 gitara baita number-rang re·bana kraenga. Da·ode 8 gita niatgenchim ong·ode, 85 ne. 85. Uni ja·manode baita, 86, ianiko joljol on·ataiengjok ne. 85 aro 86 ne. Na·simang ia 6-ni value-ko kal·na sikgenchim ong·ode 81-koba kal·na gita man·gen ne. 81-koba kal·na gita man·gen, 6-ni value-ko kal·na sikgenchim ong·ode. Da·ode ianikode na·simang ia 8 house gita ka·dongja ong·a ong·ode, ultaiemna kal·na gita man·gen. Jedake 58 mo, 58 aro ianode 68 ne. 58 aro 68. Da·ode ianoniko na·simangara badiako kal·batna nanggen ine chanchinaba donga. Badiako kal·batna nanggen, badiako ong·bate nikenga ine chanchinaba donga. Anga jeko target ka·enga, jeko anga ong·e nikenga, uko anga na·simangna circle ka·emna salduule on·atgen ne. Ianoniko badiako kal·batna nangenga na, ia mingsa mangmangko, 58 mangmangko kal·batna nangao ga·akenga, ripengrang ne. 58 mangmangko kal·batna nangao ga·akenga, ia mingsa mangmangko. Indiba jekon anga iarangko saldawiljachim, uarangkoba kal·bo, gat ka·bo, gat ka·emna kal·bo, kal·giparangde. Indiba angni hisap gitade ia 58 mangmangko ianonikode kal·na nangao ga·akenga, kal·batna nangao. Da·ode 6 gita niangskana, 6 gita nianggenchim ong·a ong·ode, iano anga 63 aro baita, 67. 63 aro 67. 36 aro 76 ne. Ianikode minggniko kal·bo ne. Ia 63-ming ia 76-ko kal·batbo ne. 63-ming 76-ko kal·batbo. Gipinko kal·na nangao ga·ake nikjaenga anga. Ia minggniko kal·bataibo ianonikode. 63 aro 76, ia ge·gni mangmangko ianoniko kal·batbo ne. Indiba na·simang iana ka·dongja ong·ode ultaimna ka·skana gita man·gen ne. Jekon anga saldawilengachim, uko anga jekon anga ka·donge nikenga, ukosan anga na·simangna saldawilatenga. Da·ode 2 gita niangna, 2 gita nianga ong·ode, 2-ara baita kal·na nangao ga·akenga. Hisap gita, angni hisap gitade 21 ne. 21, ia 21-kode kal·telbo ne. Maina iano date-ba 21 donga ne. Date-ba 21 donga, 21-kode kal·telbo, ripengrang. 21 aro baita, 23. 21, 23 ne, 12 aro 32. Ianikode ia 21 aro ia 32-ko kal·bataibo ripengrang ne. Ianikode na·simang jeran kal·engachim, kal·giparangde iano 21 aro 32-ko ianikode kal·bataibo ripengrang. Jekon iano anga na·simangna salkil ka·jachim, salkil ka·gijagipakoba kal·bo iano. Anga na·simangna aganatenga, salkil ka·gijagipakoba gat ka·emna kal·bo ne, ripengrang. Da·ode an·ching 4 gita niangskanaha, 4 gita nianggenchim ong·a ong·ode. 4 gita nianga ong·ode, baita ong·na krae nikenga. 41 aro 42 ne. 41 aro 42. Nede 14, 24. Da·ode ianonikora 4 gita ong·genchim ong·a ong·ode, badiako kal·batna nangenga. Ianonikoba mingsa mangmangko kal·bataibo, ia 41 mangmangko kal·bataibo ne. 41 mangmangko kal·bataibo, ianonikode 41 mangmangko. Ba na 41-ko ka·dongja ong·ode ultai kal·bo, 14-koba kal·na gita man·gen ne, ripengrang. Uni gimin da·ode na·simangni ska aro namnika. Na·simang jeran ia video-ko niengachim, like-kode ka·e donangpabo ne, ripengrang. Anga na·simangni like ka·anikode nangnika. Maina like ka·a ong·ode angaba kusi ong·a bilongen. Aro anga na·simangna 100% success ong·atna joton ka·enga. Beben da·alba na·simangna anga 20 tariknaba success-de ong·ataha, indiba anga guti single tarija. Maina iano already donggipakode anga iano gutiko tariskaja mo. Anga pangnan na·simangna aganenga. Da·ode an·ching chart-ni number-ko niangskana ne, ripengrang. Chart-ni number-ko niangskanaha. Chart-ni number-de da·alde 43, 33. 43, 33. 1419. Ini ja·mani 33 chang 30. 990. Da·ode iade chart-ni number ne. Iade chart-ni number. Na·simang ianikode chart-ni number-kode jeran nangnikengachim, ua nanggiparang na·a ra·baenga, ia chart-ni number-kode. Ianoba donga ne, ia 14, 41 donga. Already ia 14, 41 donga. Uni gimin haida 14, 41 important ong·batenga ne. Uni gimin ianikoba na·simang tarie kal·na gita man·gen. 49-ba kal·na gita man·gen, 99-ba kal·na gita man·gen, 11-ba kal·na gita man·gen. Uade na·simangni ska namnika. Jereke na·simang kal·na skengachim, ia gita na·simang tarimna kal·bo ripengrang ne. Da·ode an·ching last gipa video-ko niangskana. Last-o jekon anga pangnan na·simangna on·engachim, badia house-ko kal·ode badia house kal·rongbata. Da·ode iano nikangna gita man·gen. Da·alde baita kal·a, 70 kal·jok mo, 70 kal·aha. Tore 7 0 ending ong·ode, baitako kal·bata. 0 ending ong·ode, 3, 8 aro 9. Iakode ending-o kal·rongbata ne. Ge·gittamko kal·rongbata, 3, 8, 9. Ia ge·gittamko ending-o kal·rongbata ne. Ripengrang, ending-o kal·rongbata. Dobatai 7 house ong·ode, 7 house ong·ode, basakgipade 7-kon kal·pila, basakgipara baitako kal·a na, 3-ko kal·a ne house-o. Basakgipade 7-ko kal·a, basakgipade 3-ko house kal·a, 7 kal·ode ne. Uni gimin na·simang ianoniko tarie kal·bo, jedake 77-ba kal·na gita man·gen, 37-ba kal·na gita man·gen, 30-ba kal·na gita man·gen, 33-ba kal·na gita man·gen, 38-ba kal·na gita man·gen, 39-ba kal·na gita man·gen. Na jedake unoniko nigrikemna tarie kal·na gita ska, na tarie kal·bo. Da·alni video-de iarangsan, na·simang sakantikon mittelbea, sakantinan best of luck aro sakantikon bye bye.